Ixuapan. Nakuipan nota. Ah, sí. Exactamente. Nej nochipa nej nikitati nota, nikvisitarote. Es un amigo. No, nitekiya ko chava. Patete, Mecayapan nej nitekiya. Nia nan visitarote, mota de esos amistad. Nej nikmaka pasto, kia ta pasto. Pa yama nikresolverowa. No, vale, no. Ah, sí. Nikgrabarota. Yawi, yawi, kan Jalapa yan pasamos pasara ya. Sa ki ya. No pa. Ya no pa.